სი რექ ჩქიმი ოდაბადე, სი რექ ჩქიმი ჸოროფა. ჩქიმ ნინა რექ ორაგადე, სი მემუნა ღორონთშა. ასე მუთუნ ქობწანს და, სკანით მაფ გორჩქინელ, გურ სკან გურშენ მაცანცალ, ჟიშე მაფ დოჩინელ. ამ დღა გვალო დორჩინექ. აკორკიჩეს ჩხორო ფათ, მიშ ნაციაქ მორჯგინეს იშენ-იშენ ჸოროფათ. დღაშით ჩხანას ვავორწყეთ, ვაბჯოხონათ აქიან, ვავონდუთ დო ვამოწმენთ, ვაბგინაფლენთ ართიანს. გურმეჭვია ვორექ დო მუ გიწუათ ე ბოშიქ, სით დოიშინდ თოლეფქ დო ჩილამურით გემოფშინ. ქალამდირთით, ჯიმალებ, ასე დიბჭყათ დაჭყაფალ, ირო იჯინა ებ ჩქინ ქიანაშ მაჭყვადალ. თაქ გებრჩქინდ დო თაქ ბღურუქ, გურ ხვალე თაქ მაცანცალ, ქობალ მუჟამს ვამღუდუნ, სკან ჸოროფა რ მარძღაფალ. შხვა ქიანას სო ბძირუნ სკანცალ მარდით გორჩქინელს, სკან სკუალებ ქორძირუნთ ჯვეშობურო დორთინელს. სი რექ ჩქიმი ოდაბადე, ხორც, ზისხირ დო ჸოროფა, სკან სახელ მაფ ორაგადე თექ მეულირს ღორონთში.